سمبئی سہبا کئیت بازارا، ما کہ یک رندے۔ شرپمنداں، من اسحاق خاموش، ہر ہند و جاگہ نشتیت، وش و دراہ و سلامت باتیت، امروز بہاراں باتیت، گم و گڑتی مگنداتیت۔ یک نبشتانکے نمیرانیں مبارک قاضی ءِ کہ آئی ءِ کتاب مبارک قاضی ءِ گچینیں نبشتانک منی باریگ کجام انت کہ اے، ایشی کتاب ءِ شوہاز و رد و بند داتگ سراج ساگر ءَ و شنگکار انت استین شنگکار کیچ۔ اے کتاب مارچ 2019 ءَ چاپ و شنگ بوتگ۔ بیائے رویں ہمے نبشتانک ءِ نیمگ ءَ کہ ایشی تہا نمیرانیں مبارک قاضی ءِ لہتے یات انت کہ آئی ءَ نبشتہ کتگ انت۔ بندات ءَ چوش کہ منا گمان گوزیت، نورخان من 1977 یا 78 ءَ ہما وھدی دیستگ ات کہ آئی ءِ عمر کساس 8 و 9 سال ءِ درمیان ات۔ وش تب و وش بالادیں گونڈو ءِ وشتریں شری یا شری اش ات کہ بے حد و حسابیں کلپ شیطانی ات۔ اے منی نبیسگ ءِ بنداتی روچ ات انت۔ مارا بورک نامیں یک کاردارے است ات، من برے برے اودا روا کت۔ گیشتر منی نبشتہ کنگ ماں گس ءِ اندر ءَ ات، بلے برے برے من دم برت، چہ پیشبندیں کڈک ءَ ڈن ءَ اتک و نشتاں۔ و اے نورخان ءِ گوں وتی ہمسروہاں گوزگ ءِ راہ ات۔ چوش ما زانت نہ بنت کہ آ کجام سوب و علت اتنت کہ نورخان ءِ انداز ءَ منا گوں وت برت۔ بلے آئی ءِ یک انفرادیتے الم است کہ منا 40 سال ءَ پد ہم گیر کئیت۔ چہ جست و پرس ءَ پد بورک ءَ گوشت کہ واجہ غلام سرور بزنجو ءِ ملوک و کستریں بچ انت۔ چہ نورخان ءِ مہربانیں پت ءَ من کسانی ءَ پجاروک اتاں۔ ہما ہما وہدی کہ ایوب خان ءِ زمانگ ءَ منی واجہیں کماش ٹاؤن کمیٹی پسنی ءِ چیئرمین بوتگ۔ چو ایندگہ کاودا و میر معتبر و ممبراں میر غلام رسول بزنجو وہد پہ وہد منی کماش ءِ گندگ ءَ اتکگ۔ منی پت ءَ چوش کہ وت ہم گوں ادب و لبزانک و وشگٹی ءَ مہر و دوستی است۔ ہمے واستا ہما زمانگ ءَ چاپ بوؤکیں تاک و تاکبند، الس، نوکیں دور و دگہ بازیں ہم تاک اتکگ اتنت۔ پسنی ءِ تعریف اش انت کہ ڈرامہ ءَ اگاں اسٹیج ءِ دروشم ءَ سکین زرتگ، گڑا چہ پسنی ءَ۔ چوش کہ واجہ صاحب خان، شیر زمان، امجد بالی، سید ابوبکر شاہ، قاضی عبدالغنی و دگہ بازیں تاریخی کارست انت کہ آہانی نام کسمانک ءِ حوالہ ءَ تاریخ ءِ وجود انت۔ برے برے پت ءَ من ءَ ہم ہمے پروگرام ءَ برتگ۔ کسانی ءِ اے تجربہ پہ من انچو نوک اتنت، انچو درآمد و ڈولدار ہم، چوش کہ کم کم ءَ منی اندر ءِ ازمکار ءَ ردوم زرت۔ 1983 سال ءَ چوش کہ من ءَ چہر گوزیت، من کلری 10 نمبر ءَ جناح مسیت ءِ نزیک ءَ یک چاواری ہوٹلے ءَ ورناہی ءِ دروشم کت۔ آ برے من نزانت کہ نورخان انت، بلے منی توار ءِ ہمراہی ءَ آئی ءَ منی شک یقین ءِ تہا بدل کت۔ من کہ چاہ ءِ سلاہ جت، آئی ءَ عذر آورت و گوشت کہ اے وہدی عشاء ءِ بانگ ءَ برز انت، منی پت و مات ہر دو ہمراہ انت، پمے ہاترا من چہ تو رضا لوٹاں۔ من نزاناں کہ پرچی من ءَ اے گمان گوست کہ آئی ءِ اندر ءَ یک ازمکارے است۔ رندتر ءَ ما کہ پسنی ءَ ازمکار لبزانکی مجلس ءِ بنگیج کت، گڑا چو ایدگہ ورناہاں نورخان ہم ہمک دیوان ءَ ساڑی ات۔ ہمے واستا من کہ برے برے زور دات کہ وتی پربنداں پہ طرز بزاں الہان بوان، گڑا آئی ءَ گوشت کہ استاد اعجاز ءِ کلب ءَ بیا۔ آ وہداں استاد اعجاز علی پلپس ات۔ اعجازی میوزک گروپے جوڑ کتگ ات و من انچش کت، اے دور ءَ نورخان و رسول بخش فرید ءِ بنداتی زمانگ۔ منیر مومن، انور صاحب خان، اکرم صاحب خان، گپار پرویز، کل چہ من سینئر انت۔ اے وہدی کہ من نبشتہ بنگیج کت، آہاں گوں آرٹ ءَ پندے برتگ ات و کرامات اش انت کہ تہنا میر ءِ ساہ پدر انت۔ انور، اکرم، گفار کل گوں موسیقی، عکس کشی و ازم ءِ دگہ تہراں گوں ہمگرنچ بوتگ انت۔ وہد ءَ را پہ گوزگ ءَ نہ پاد پر نہ بانزل۔ کم کم ءَ من نزانت کہ نورخان ءِ اندر ءَ یک سرجمیں ازمکارے ردوم بیت۔ ترے شاعری و طرزنگاری بہ بیت یا ہندی سمپوری یا بلوچی سوت ءُ زہیروک، من نورخان ءِ سرا نگاہ برجاہ داشت۔ من اندازہ جت کہ بلوچی ءَ را یک مزنیں میراسے رسیت۔ و ہما ہندا منی وس شتگ، من چو تپاوت ءَ باوجود، من ءُ نورخان ہم پیالہ ءُ ہم نوالہ بوتگیں۔ اے اندازہ جون سال 2003 ءِ گپ انت کہ منی یادداشت ءِ اکاؤنٹ ءِ گڈی کاؤنٹر بابا نہ داتگ۔ گڑا نورخان منا پسنی بنگلہ بازار ءَ یک پان ءُ سگریٹے ءِ کیبن ءِ دپ ءَ دپ کپت۔ آ یک اسپیتیں ہائیلکس پیک اپے ءَ سوار ات۔ چندے سازی ءُ سروزی ہم گون ات۔ چرائی ءَ معلوم بوت کہ آ گوادر ءِ نزیک ءَ یک مراگشے ءَ گون کپیت ءُ رند تر ءَ کراچی ءَ روت۔ پدا آ بزاں نورخان گوں محمد عارف ءُ شاہجان داؤدی ءَ مشکت ءَ روت کہ اودا عمان ءِ بلوچاں پہ آہاں یک برنامہ ئے رد ءُ بند داتگ۔ روگ روگ ءَ منا وتی گڈی طرز داتگ اتی۔ منی پربند ءِ میلوڈی ءِ چندے کڑی پہ وش گٹی گوشت۔ پدا پیک اپ ءَ سوار بوت، منی دستی داشت ءُ گوشتی، پہ تو چہ مشکت ءَ چے بیاراں؟ من گوشت کہ وتی جند ءَ الم بیار، بلے تو منی ہما چشمک ءِ بدل ءَ کہ تو چہ مند ءَ بگر تاں پسنی ءِ سفر ءِ دوران ءَ یک جاگہے گار کتگ ءُ شمشتگ، آئی ءِ بدل ءَ بدے، تئی مہربانی بیت۔ من ءَ ٹہک دیان ءَ جوابے گردینت، ہمودا کہ برساں پہ تو دپ ءَ کس ءَ دوست نہ داراں۔ ہمے درمیان ءَ چندے ماہ گوست، یک روچے کمبر ءَ من ءَ حال دات کہ بابا نورخان چہ مشکت ءَ ہپتگے بیت کہ اتکگ۔ من گوشت کہ آئی ءَ بگوش ترا پت ءَ یاد کتگ، بلے گپڑے روچ پہ زباری گوست۔ سے چار رند ءَ من ٹیلیفون ءِ سرا ہم لوٹت کہ گوں آئی ءَ ہبر حال بکناں، بلے سر کن ءُ پر کن ءُ ہپ کن ءُ ہچ۔ من نزاناں کہ نورخان شتگ یا اتکگ۔ 2003 ءِ اگست ءِ 5 تاریخ ءَ 6 بج ءُ 40 منٹ ءَ برز سہب ءِ وہد ءَ، وہدے نثار علی نثار ءَ من ءَ ٹیلیفون کت کہ من ءَ اے وہدی پہ تو وشیں حالے گون نہ انت۔ ہمک کترہ ءَ دل ءِ ہزار دمکاں چکران ءُ ویل بیان آئی ءَ من ءَ پترینت۔ قاضی صاحب، نورخان ءَ مارا یلہ داتگ۔ من دل ءَ گوشت، نثار کہ نشہ بیت وڑ وڑیں مسکرا کنت۔ من پون مہتل کت۔ چندے کترہ ءَ پد ٹلو ءَ پدا ٹلنگت۔ من کہ ریسیور گپت، محمد اسماعیل خیال ءَ ہم من ءَ چہ ہست ءَ نیست کت۔ من پہ اے ہبر ءَ بژنیگ نیاں کہ نورخان چہ ما ہندیم انت۔ زندگی ءِ دومی مانا مرگ انت ءُ چہ نورخان ءَ مستریں ازمکار ہم چہ ما ہندیم انت۔ عطا شاد، سید ہاشمی، ناکو فیضک، ملا موسی کل وتی نامانی باندات ءَ چہ بلوچی ءَ مزنیں میراث انت۔ اپسوز بس ہمے ہبریگ انت کہ نورخان ءِ مرگ، نورخان ءِ پیم انت۔ شر رنگ بخشائے دلا، چو قاضی تئی غریبی گار بی۔